Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 20, 2 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulaoniko on·atgen, jemangan na·simang angni formulaoniko kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Jemangan na·simang angni isapko, angni targetko kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen, anga na·simangna salantin angni isapko on·atenga mo. De, da·alni isaprangko on·atna skang mijalni resultko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o baita kal·ana. Mijalode first-o 64 kal·a mo. 64 kal·a. Second-ode 64 kal·a. Second-ode baita kal·ana. Second-ode 27 kal·a mo. De, mijalode anga na·simangna house-ko baitako on·achim. Anga 4-ko on·achim mo. 4 aro 9-ko on·achim. Ending-ode baitako on·achim. 8-ko on·achim. 8 aro 4 on·a mo. Ian na·simangna 4 endingde namen first-oba success ong·ane. Second-osa na·simangna mijalde nange man·sikajajok mo. Ian mine salde salgnide joljol second-oba na·simangna salsapao house, salsapao ending dake nange on·a. Mijalde na·simangna first-chi ian first-o 4 ending nange on·a mo. Ian 64 kal·a, mijalode. Jemangan na·simang angni house ending on·atako house ra·gipade na·simang man·jajokan, diba ending ra·gipade man·kugen mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni isapo anga na·simangna pangnan angni formulaoniko on·atenga mo, jemangan ra·na sika ra·e nina gita man·gen. Jemangan ra·na sikja na·simangni kusi mo. Da·ode anga na·simangna da·alni bako angni isapko house-oni a·bachenge on·atna mo. Da·alode na·simangna anga house-kode, da·alode house-ko anga 1-ko man·a ne. 1-ko man·a. 7-ko man·a mo. 1 aro 7-ko man·a. 1 aro 7-ko man·a. Endingde baitako man·ana. 0-ko man·a mo. 0-ko man·a. 0-ni value-ara 5. Jemangan na·simang da·alni bako house ending-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. 0-ni value-ara 5. House ending-ko ra·nagipade na·simang da·alni house-ode 1 ming 7-ko ra·na gita man·gen. Endingde na·simangna 0 ming 5 mo. 0-ni value-ara 5. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika ming 12 guti ong·katgen. Skangba na·sima uniko 17, 71 dake ra·bo. 05, 50, 70, 07, 15, 51, 10, 01, 75, 57. Iano na·simangna ming 12 guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gita man·aigen mo. De da·ode, jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·a, tari kal·jringa, tari kal·aibo. Jemangan house ra·a, ra·aibo. Jemangan ending ra·a, ra·na gita man·aigen mo. De, da·alnaba angni on·rongbaeng gita na·simangna pial number-koba mingbonga on·a mo. Jemangan pial number-ko kal·na sika, na·simang da·alni pial number-kode anga mingbonga select ka·e ra·baha. Jemangan pial number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·gen mo. Da·alni pial number-ara ong·jok, anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·baa. Angni formula gita mo. 55, 55, 66, 66, 99, 00, 88. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. De, ripengrang, unikode anga na·simana ia 55-ko on·atenga. Jemangan ra·na sika. Ia 88-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na sika, ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni isapode iarangan, jemangan kal·na sikode, na·simang kal·e nina gita man·gen mo. Da·ode anga na·simana jumangko pangnan na·simana aganatachim mo. Indiba anga na·simana da·alo isapko on·chenggen. Na·simana da·alni isapode anga na·simana direct number-ko on·ata mo. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number-ko kal·na sika anga 2 house-oniko select ka·e ra·baenga. 25, 25, 26, 26, 28, 20, 29. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. De, ripengrang unikode na·simana angni isapni gita mo. Ia gimikkon ra·ebo ra·ade, indiba anga na·simana ia 28-ko on·atenga. 28-ko on·atenga mo. Ia 29-ko on·atenga, ia mingginiko on·atenga. Gimikkon ra·ebo ra·ade, indiba anga ia mingginiko batkale ra·china on·atengachim. Indiba na·simana gugenba guja omo. Da·ode anga na·simana hit number-ko on·atna mo. Da·alni hit number-ko. Da·alni hit number-ode jemangan hit number-ko kal·na sika, 3 house-oniko anga select ka·bengane. 37, 37, 36, 39, 30, 35. Iako ra·e nibo mo. Ripengrang unikode na·simana ia 35-ko on·atenga. Ia 36-ko on·atenga mo, jemanga ra·na sika, ra·e nibo. De, da·ode da·alni isaprangde iarangan mo. Da·ode anga na·simana jumangko aganate nina mo. Jumangara mijaloba na·simana anga matma manggni kigrikako aganachim mo. Matma manggni kigrikako agano na·simana 4 ending-de re·bajok. Aro ia tanggipaming apsan kal·aijok mo. Ian tanggipaba na·simana mande sigiminrangni ua matma kigrikako na·simangde salseknambe bisoni mandekoba kichapaiangipako aganpako na·simana kal·aijok mo. Jeba ong·bo, da·alode anga na·simana mija walo mo angni jumang nikgipako aganataina mo. Mija walo mo angni jumang nikgipade na·simana indake nika mo. Da·ode Da·ode ro·ongara ianoara bang·a mo. Ro·ongara bang·ana. Ia ro·ongara namen anmara namarara mo. Da·ode anmara namararako saksa mande me·chikma mo. Saksa mande me·chikmara rongsa kolenga mo, rongsa kolenga. Rongsa koleming biara, rongsa koleming maiakana bini rogipa bolritchongoniko biara gokakenga mo. Gokakate gakatenga, gakatora da·ode tiktak, da·ode bolritchongko bini maibara tiktak ja·pango nange man·a mo. Indake nika, na·simang ra·nakode, jumangko pe·e ra·e nina sikode, ra·e nibo mo. Ian jumangchi ro·ongko, ro·ong kole guako nikode basakobade na·simana 0 re·ronga mo. 0 re·ronga. Bolritchongde na·simangna 1 re·aigen. Na·simang 01, 10 dake ra·na gita man·gen. Aro mande me·chikma jokona, me·chik jokona 5 re·naba donga. 05, 50 dakeba ra·na gita man·gen mo. Basakobade bolritchongde 7-ba re·a, na·simang 07, 70 dakeba ra·e nina gita man·gen. Basakobade na·simana indake nika mo. Da·ode iakora gonggonge kolani gimin, biara gonggonge kolani gimin, aro asonge biara bolritchongkora kal·ake, gue kal·ake roenga mo, rongsasan kolaia. Da·ode ia rongsako koleming biara bolritchongko guatenga mo. Da·ode na·simang iakon pe·e ra·e ninakode ra·e nibo. Asongade 2, 3 re·aia mo. Asongade 2, 3 re·aia. 03, 30, 02, 20 dakeba na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Angni jumang nikaniko anga na·simangna pangnan sualata, jemangan ra·nakode ra·e nina gita man·gen. Anga na·simangna jumang nikani somoiode pangnan aganataia mo. De, da·alba na·simang jumangko ra·e nina sikoba na·sima ra·e nina gita man·gen. Mijalba jumang, angni jumang aganatanio 4 ending-de namen success ong·a mo. Anga na·simana matma manggni kigrikako aganachim. Indiba anga na·simana double 4-ko sapiachim mo, double 4, double 9 dake sapiachim. Ian 64 re·bajok mijalode. Namen na·simana 4 ending-de namen success ong·e man·a jumangoba mo. De, da·alni video-de iarangsan, nisoba sakantikon mitela.